Wu madh yan ki bøli kenyani, wu madh yan dicängtïn. Menani ba cäng gwøg abij. O wa cag ki pwöny mi cäng men. Menani ba bïdägi pwöny. O pwöny mi dicäng. Keny-a rumwa, wø yi cäng mø ying bøle, wø døøg kal kömi møg-a mï yïge pwöny. Kedi, de wø dwaddi kwøb, wø dwaddi köbbi wun kinni pedh wøn omedø kinni wun wu yïëy, kinni wu dïd wun ki gwed ki dhøg Cøl. Pedh wø omedø kipe yïëy mi wun, kinni wu dwaddi rang ki dhøg Cøl. Ba gïj mø døøj a yïëy wun, kipe ki dyër dhøg Cøl. Ba Cøl møg-a yïëy gen okuri. Cøl møg-a yïëy gen okur dhøg Cøl. Kipe keløg yï ólidh dicäng ki kwäth, ki gøny, kinni da ji me kööbø mø dwaddi kinni dhøg gen bëë mal. O ge ca gwøg kipe kwøbbi kinni dhøg gen bëë mal. O de yïn a yøl Ocøl, yïn a yøl nya Cøl. Ka lïng jur møg-a kyel-a. Ge okööbø ki bøli yay bënni gen. Yay mi pödhe bënni gøn. Kööbø dhøg gen. Ka yode pyëw yi nyi ca rënyø. Á ngø gwøg yïn ki ber dhøggi? Dhøng-a meg yïn yi Jwøk. Á ngø gwøg yïn ki ber dhøg mi menani? Ba gïj mø døøj, kinni yï göög ki ber dhøg men-a meg yïn yi Jwøng-a cwäj. Awør wø, a yøl cäng gwøg adäg. Ya cög a yi kwøbb-a mini kwøb, mini kwøb a nyi kømmi ki dhø Bwøny kinni cwøl-a dhamair. Dhamair. Dicäng, wa nudd-a mïdhi dhø thøl menani, mi mini kwøb, o wø räng ki gwed møgani. Gwed møg-a orang oyie. Gwed møgani, ge kääl yan kì yij wäny. Yij wäny wun døj ni ka gwed yi Jøn. Ya kän-a yij wäny Jøn, gwed 14. Ya cägø ki rang. Gwed møgani, ge cäg-a kwan 1, kwan 1 gïti 6, gïti 6. O 6 ni nuddi tyëgø yï ábënni gøn. Nuddi tyëgø yï ábënni gøn. De wø kat be cäg kì tyel mal. Dicäng, cäng dwäy ba di? Cäng dwäy ba di dicäng? Wa ying-a dwäy ngø? Cäng dwäy dicäng ba 21. 21. Wa ying-a dägi dwäd kì yij runini, o dägi dwäd menani nyi cwøl, kì dhø Cøl, Adwøng, Adwøng. Wa ya dwäy Adwøng. Run 2025. Pwönyø kì rang. Pwönyø kì rang kwanni cäng. Menani, nyi köbbi wa kinni, en a nyudh wa kwanni cäng. Kì keny-a le yïn, kwanni cäng ba di? Kwanni cäng ba di? Kì bøli keny-a köbbi ya en, kwanni cäng ba 2. Kwanni cäng ba 2, kì tïbi cäng, tïbi cäng 8. O pele tïbi cäng bï nyi kwanø wa, ama ca cath. Ca cath. Kwanni cäng ba 2, kì tïbi cäng 9, kì bör. Kì bör. Keny-a ryan kì kenyani. Wø ceg rang. Keløg wäny nuddø kì yï, wäny men-a yij gøn. Akääl-a kwøb møg nuddø kì yï, wäny ni yieb wa rang-a yij wäny, wun døj wa rang-a yij wäny kwër. Wa rang-a yij wäny kwër, wun døj ni ka gwedi yij Jøn. Wa rang-a gwed 14. Wø ceg kì rang kì kwan 1, gïti 6. Gïti 6. Wa rang-a yij wäny Jøn, gwed 14. Wø ceg rang kì kwan 1. Wø cung kì kwan 6. Rang wa møgani genen. Pëthi wun ko lïngi. Yïëyu Jwøk ka ya yïëy wun thyew. Ka ya yïëy wun thyew. Gøl wiya da wud mø ngenyø. O ya kedha be tyënyi käjji wun. Wu pa di köbba møgani keløg-a e pädhi kinøw. O kenya o kedha ka käjji wun pyël-a, ya odwøg o wu käl yi yan o wu bëëd wun kì keny a bëëd yi yan. Yuu kun a kedha ngäny yi wun. Aköbbi Tømas kinni, wuö, kun a kedhi yi yïn kuc e wan. O yuo a kedhi kunini, o ngäny e wan kidi? Aløg møge e Yëso kinni, yan a ba yöö ge ki dyër ki nen. Bøng ngan cuggi bënn yi wi dene ki rya. Pëthi wun ko lïngi. Yïëyu Jwøk ka ya yïëy wun thyew. Gøl wiya da wud mø ngenyø. O ya kedha be tyenyi käjji wun. Wu pa di köbba møgani koløg e pedhi kinøw. O kenya o kedha ka käjji wun pyëla. Ya odwög o wu käl yi yan, o wu bëëd wun ki keny a bëëd yi yan. Yuu kun a kedha, ngänyi yi wun. A kööb Tømas kinni, wuö, kun a kedh yi yïn, kuj yi wan. O yuu a kedhi kunini, o ngänyi yi wan kidi? Aløg møge yi Yëso kinni, yan a ba yöö ge ki dyër ki nen. Bøng ngan cuggø bëënø yi wi dene a ki rya. Bene nan, bene gweden. Mena rang yie. Ke kanyeni, waca kan wø ki ngø, ki mini kwøb ba ngø. Mini kwøb ma mene a nyudhi yïn, kinni yï kømma ri. Mïni kwøb en onyudh. En onyudh, en keny-a okööb yïn. Keny-a okööb yïn. En onyudh. Yï kømma ri. A yï kømma ji møg. Yï kööb ka ber ji møg, yï kööb ka ji møg. Yï kømma jamm-a ying yï, a yï kømma jamm-a yï ji møg-a kyel. Yï kööb ka dhanhø ákyel, a yï kööb ka yayi me ngeny. Yï kømma gïjø ma rumø ki gwøgø kì dhanhø. Gïjø ma rumø ki cwöb. A yï kømma gïjø me kedhe be cwöb. Møgø ni bënn gø yod yi yïn kì mïni kwøb. Mïni kwøb. Mïni kwøb. Ni ka köbben, ba møgani, ba møg-a kwøb, dhanhø men-a köbbø kì kenyi ni. Nying gøn. Nying gøn. Cwøl-a Yëso. Nying gøn. Cwøl-a Yëso. Cwöddi gøn. Cwøl-a Yëso. En a kööb. Kööbø ka men, kööbø ka bäng gøn, jøgi bäng gøn, jøgi-a pwönyi en, kööbø ka gen. Á ngø kwøbbi en, á ngø nyudh kinni kööbø ka gen, yodi wa kì pëthi wun, wun, wun men, gïjø men, wun, wun a ji møg-a ábï yi ød mi gwed ki dhø Cøl. Pëthi wun ko ling. Pëthi wun ko ling. Pëthi wun ko ling. Kipe kinni dhøg Cøl ódïdø wun ki gwed. Kipe kinni dhøg Cøl ódïdø wun ki rang. Pëthi wun ko ling. Kinni ya kööb ka wun, wun a ji møg-a ngø, møg-a yïëy, kinni wudwa di dïdø ki dhøg Cøl. Anan, men ba Yëso, a kööb ka ji møgani. Á ngø köbbe gïn, kwøbb-a kwönge kwøbb ba kidi, ba kinni, pëthi wun, pëthi wun, pëthi wun ko lingi. Pëthi wun, wun men, en a ba mïni kwøb, ji møg-a köbben, ji møg-a pëthi ki ling, ba jøgi bäng gøn, gø köbben kinni pëthi wun. Keløg yï kööbø ka ji me nudø kì bøli, ji møgani gïn a nyi twöj kwøbbi, a nyi kwøbbi, kinni yï kööbø ka gen, yï ba kømmi ji møg di kööbø ka ji møg ying bøli. Ba kinni wun. Ni mi ka kööbø kinni pëthi wun. Kipe ji møgani nudø bøl gøn. Pëthi wun, pëthi wun ko lingi. Yïëyu Jwøk ka ya yïëyø yi wun thyew. Ya e keny, ma en e kööb, en ngan-a kööb ba kinni, ka ya yïëy yi wun. Anan kööb gïn kinni yïëyu Jwøk ka ya, ya yïëy yi wun thyew. Thyew. Kwøb. Thyew. Anan, ya ma en, en a dwöög ri gøn, møgani dwöög ri gøn. Ya yïëy yi wun thyew. Thyew. Ni ka kööb wa keløg a da jammì me kömi käl yïn me ba myero yï ba ákyel ka áryew, gïti ángwen, ka köbbi yïn kinni møg-a ying, møg-a kwøbbi yan ba ákin. Ya köbbi yïn kinni nyi gwed piny. Nyi gwed piny, møg-a a nyi käl ya mal kenyni, a nyi rangø yan, nyi gwed ki piny, ka thyew, nyi lunyi gen ki rang. Ka rang yan, ka rang yan, møgani gwed ki piny, ka rum ki gwed piny, ka ge nyi luny ki rang thyew. Thyew lidina ne bï dïngø. Ya, ka ya yï wun thyew. Gøl wiya. Lid kenyni. Men ni ba mïni kwøb. En e kööb. Wiya. Wiya. Ka kööb kinni wiya. Keløg ya kööb. Keløg yï kööb yan kinni wiya. Á ngø kenyni? Ya kømmi ngø, ya kööb ka bër wiya. Ka kööb kinni maya. Maya. Yï ya kööb kinni miya. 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 Møga. Gøla. A meneni en. A nyi bï ka nyudh kinni nganani. Kømma. Kømma. Gïj men ba me. Anan Yëso kööb kinni gøl wiya. Gøl wiya. Gøl maya. Gøl wiya. Gøl nyimya. Gøl omya. Omya. Gwøga. Gwøg maya. Gwøg wiya. Gwøg wiya ba, gwøg wiyi ba ngø? Gwøg wiyi ba ngø? Anan, gwøg wiyi. Ka lög yïn, yï ca kööb kinni, gwøg wiya ba pwöny. Gwøg wiya ba ød koguth. Gwøg wiya ba kew. Gwøg wiya, wiya. Amen. Anan yen, akïddi ying wëy en. Men. En a nyudh kinni yï kööb ka ngø, yï kømma bër wiyi. Anan kööb kinni gøl wiya. Wiya, kwøb. Wiya. Tyel gwed adi atwöj, tyel gwed angwen. Wiya. Gøl wiya, wiya. Gøl wiya. En kööb ka ngø, kööb ka kal, kømma kal, me ba gøl wiyi køn. En a yøl ngø, en a ceg kwøb møgni. Gøl wiya. Amen. Amen ni. Ba mini kwøb. Men a nyudhi yïn kinni ngan-a kööb ka bër ri køn. Kööb ka bër ri køn. Kømma ri køn. Kømma jammì køn. Tyel me gïr oyoddi yïn kì yij ngø, kì yij gwed. Gøl wiya da. Wut. Wut. Kwøb, kwøb. Wut. Wu. Kida. Wut. Wut. Path wut. Wut. Meneni, keløg ba ákyel, ba ød. Keløg ba ákyel, ba ød da wut. Ge ngeny, wut. Mø ngenyø. O ya, bene ya meneni keri kinni. Ya, ya, bene en a kööb. Ya meneni, ba mi ngan-a kööb. Ya kedha be mädhi pï, ka kööb yïn kì yij kal. De yï kedha kenyø, ya ka be känø ki pï. Ya ka be kem. Ya ka be kääl gøth. Ya meneni en a ba ngø, en a ba mini kwøb, en a nyudh kinni, yï ngø, yï kømma ri, yï kømma ngø, ri. En a nyudhi kinni, ngan lïng kwøbbi, o ya kedha be tyenyi käjji wun. Anan, kööb ka bër ri køn, kööb ka bër gïn-a kïdhi be gwøg. Bene kööb kinni, ya kedha, mali kedha, ya kedha be me ngø? Be gwøg. Ya kedha be gwøg. Anan kööb kinni ya kedha be tyeny käjji wun. Wun kidi ba ngø? Adøgi ngø? Ji møg-a kømmi tïni. Wun a gø tyel-a dï kenyi. Wun. Käjji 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 wun. Kä, ki, ha, ki, ja, ki, ja, ki, a. Käjji wun. Wøn a bï. Wøn a bï. Wøn. Dee anan kööb, mama kööb a bër ngø? Käjji wun. Käjji wun. Tyeny. Käjji wun. Wun. Nu kööb ka ji møgani. Wu pa di köbba møgani keløga e pedhi kenow. Anan keri, wu. Adøngø, wu men, ba nudu köbbi ka ngø, wu ba mi ni kwøb mi, ji møg-a köbben, wu. Wu. Wu ba di köbba, köbba. Meni ni keri, a meni kenyi ni, köbba. En a kööb, köbba. Kwøbba, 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 kwøbba. Kwøbba, ge dhøl-a lïng-a yï wun. Kwøbba álïng wun. Kwøbba álïng wun. Yi kenyi ni. Kwøbba, a meni ying canen, meni ni. Ba yïn, nyudhi yïn yi ngan-a kööb, ba kwøb ma kwøb yïn. Kwøbba álïng wun. Yï kööb ka nyigi, yï kööb ka ji møg-a pwönyi yïn, yï kööb ka ji. Kwøbba álïng wun. Á ngø kwøb gen, ngi ca kwøb gen ngee. Kwøbbi, ca løg bënn-a me kedi. Kwøbbi, men ca ege wil. Ca gwøg gïn me kedi. De wïj wa cøg ken. Kwøbba álïng wun. Mia ba pej. Kwøbba álïng wun. Kwøbba. A meni ni, men. En a keny-a tïn. Wiya. Kwøbba. Wu pa di köbba, kwøbba møgani keløga e pedhi kenow. E pedhi kenow, e pedhi kenow, pedhi kenow. Men ba kenow. O keny-a akedha, okedha, akedha, keny-a akedha, akedha, en en, akedha, akedha, keny-a akedha. Ya köbba yi kun, keny-a omiya ge kedh. Keny-a akedha, keny-a akedha, en köbbi ka beri gøn, keny-a akedha, ka keny-a, keny-a okedha, ka käjji, keny-a okedha, keny-a okedha, ka käjji wun, käjji wun, wun keri gø dïngø. Adøg kì køn. Wun, wun, wa, ki wu, ki na. Pöm ni ka dø ka twöj gen, ba wun. Kwøb. Wun. Pyela. Keri a gøggi dïngø, adøg gø, adøg kenyi. Amen. Pyela. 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 Ød pyel, ød pyel yi nget. Ka ød pyela, ka ød pyela kì døøj. Ka ød pyela kì døøj. Anan, oköbbi kì dïngø? Pyela, ya, ya, odwøg, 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 o, odwøg, odwøg, o, da, a, odwøg, odwøg, ni ka köög kinni yø. O. Odwøg. Ya odwøg. O. Odwøg. Köög kinni yø. Yø. Kwøb yø. Odwøg. Odwøg. Ya odwøg. O. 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 Ya odwøg. O. U. O. O. U. Käl yi yan. Wu, wu, wu. Menani. Adwøg di ngø? Ji mø kømmen wu men ba ngø? Ba mini kwøb thyew. Ngan-a kømmen, ji mø nu kwøb ka gïn. O wu käl. Wu käl. Kä, ki a, ki la, käl. Yi yan. Yi yan. Yi yan. Wu käl yi yan. O wu, o wu käl yi yan. Yan, e ngan-a kööb, yan en en. Bene yin, bene yan. Yan, kwøb, yan, ya, a, na. Yan. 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 Menani ba mini kwøb. Men-a nyudhi yïn kinni en a kööb ki ber ri køn. Ka köög kinni yan. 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 O wu bëëd. O wu nug wu men. Døge ji mø yi köbben. O wu ni mi ka o wu käl. Anan o wu bëëd. Bëëd. Kwøb bëëd. Bëëd. Wu bëëd wun. O wu bëëd wun. Kwøb ba ákyel. O wu bëëd wun. O wu bëëd wun. O wu bëëd wun. Bëëd. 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 Wu bëëd wun. Wun. Kedi ki keny-a abëëd yi yan. Abëëd. Bëëd. Abëëd. Lidh. Bëëd. Anan ka kidi ki a. Abëëd. Abëëd yi yan. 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 Anan, men-a lilid. Yu, wu. Kipe ya, ki wu tyel-a yø. Yu. Yu. Yu kunin, yu kun akedhø. Akedha. Yu kun-a akedha. A men-a døg bënn kinni akedha. Yu. Yø ba ber anan, yø ba. Olidhi keny-a kyeli. Yø ki yu. Yu kun akedhø, akedha. Ngäny. Ngäny. Ngäny ma cil gwed adi? Ngäny ma cil gwed adi? Ngäny. Ngäny. Angø ngänyi? Angø ngänyin? Angø ngänyin? Anan köög kinni yu. Kun. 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 Yï ka kunø. Yï ka kun. Kun. Kun akedh yan. Kun akedh yan. Kun. Yu, yu kun akedhø, akedha. Ngäny yi wun. Yi wun kedi. Akööb. Akööb. Thomas. Thomas. Sa. Menani ba sa. Rangø ba sa. Wa ko ba cen ca kinni. Tyel gwed ba dïngø. Tyel gwed ba 32. Men ba. Ya. Menani ba sa. Sa. Menani sa. Thomas. Sa. Ni mi ka ko kinni Musa. Samaan. Sa. Anan. Akööbi. Akööb Thomas kinni. Akööb Thomas kinni. Wuö. Menani. Thyew. Yi gøda. Menani. Yi gøda. Mini kwøb wuö. Anyi kwøb ba wuö. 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 Kun. Akedhi. Akedhi. Yi yin. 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 Ayïëy. Yin ayïëy. Kinni yï dwa dïdø ki dhøg Cøl. Yin ayïëy. Kinni yï dwa gwed ki dhøg Cøl. Yin ayïëy. Kinni yï dwa rang ki dhøg Cøl. Yin. Yin ayïëy. Kinni yï dwadd-a lïngø ki dhøg Cøl. Yin. Ya. Ki yi. Ki na. Yin. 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 Yin abï. Yin akööb. Yin agöög. Yï köngø, yï kööb ádha mø nu bøli. Dha mø nu bøli kømmin, yin akööb. Yin akööb kömmi ni. Yin agwøgi. Yin arum kinøw. Yin aløny ogøth. Yin aløny war. Yin awuor. Yin agwed. Yin, yin angeth. Yin. Wuö. Kun. Akedhi. Yin. Yin. Menani ba mini kwøb. Ka kööb yï kööb ádha mø nudd bøli. Yin aköög kì yï obï. Yin aköög kinni ógwøg yin. Yin. Kì løg yï dwadd päddi Jwøk. Ki kwøb-a kwøbben, yin akööb. Ni ka kwäjji, ya Peter. Kinni yin aköög kì yij wäny. Yin akööb. Yin anyodh ri. Yin aruk. Yin awuor. Yin. Yin meni, yin. Meni ba mini kwøb, ngan akööb wun. Yin. Wuö. Kun akedhi yi yin kucci yi wøn. Yi wøn. Anan ka bëëd en akööb a tïn kööb ka ngø? Kööb ka ber, kööb ka ji møgø ni, anan dhanhø ákyel kel ji møgø ni. Kel ji mø akööb kinni pëthi wun. Dhanhø ákyel kel ji møgø ni, men a nying ocwøl á ngø, nying ocwøl á Thomas. Thomas. En a kööb a lunyi ki kwøb anan, e kööb ka men ngø, kööb ka Yëso. Á ngø kööb en, akööb kinni wuö. Kun akedhi yi yin, kucci wøn, wøn. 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 Wøn adït. Wøn angany wøw. Wøn agwøgi. Wøn agwäj jøø. Wøn alwøg ogudh. Wøn atim jam, wøn. Anan yï kööb ka ngø, yï köma, yï kööb ka ber ri ki ji ma ágöggu kyel. O meneni, meneni, mini kwøb møg. Keløg yï ba dhanhø me göög ki ji. Cang-a gïnani ba yï kedi, agwøgi. Ba gïj me per gø tek. Kinni, o ka beni kööb. O yï kööb kinni, ba wun. Ba wun. Kipe lawi mi yïëy mal. Be nyi luny. Be nyi mïdh wïj ákyel ji áryew. Law yïëy men-a kyew yïn. Yïëy piny. Lawi ákyel. Be nyi mïdh ji áryew. Døøj cuggi bëëd kinni da dhanhø mun yïëy. Cing da lawi, da dhanhø thø yïëy, cing da lawi. Anan ka bëën kinni nam ángøl wun. Dhanhø me kyew mun yïëy, yï kyew a thø yïëy. Keny-a bëënin, yï ba kööb kinni, nam ángøl yï, yï ba kööb kinni nam ángøl yan. Yï ja kööb kinni nam ángøl wan. Kipe wubëëdu ba yøw, yïëyeni. Keløg wubëëdu ca kwäng. Pa di kedi ya kwäng. Da ji ma kwäng wun. Nam ákwang wan, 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 kwøb, wan. Wan, wan, wa, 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 wan, wan, agøøg, wan. Anan gïn-a pyënyani kinni, o yuu akedhø kunani, yuu akedhø kunani. Meneni, wø bi yïgø thyew ayøl ngø? Kunani. Kunani men. Kunani ni, kunani. Døge ngø, kunø køm. Mene thyew ba mini kwøb. Alidhi wan, ami yod anan. Tyel gwed gø ba di, ba dak. Wa, wan, wan, o mene ji ba kew. Kinna, wan. Wan. Wan a tyam. Wan a tyam. Wan a pöödh. Wan. Mene wan mene nan. O kun, yuu kunani, o ngänyi yi wan kidi. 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 Men ba kidi. Kidi. Aløg, aløg møge. Lidh, mega døge bendi. Meneni. Aløg møge. Anan, path-a møgen. Da møge. Kipe ba dhanhø ákyel en a kööb, o kany-a ákööb en. Ákööb ka ber ngø. Ber yayani ben. Anan ka løg møg gøn. Nuti kwøb ka ber ge bënn. De ba kinni, aløg møge, møge. En e kööb, edha men-a ngø. Møge. E Yëso kinni. Yan, yan. Bene min kwøb en. Men ba min kwøb mi ngan-a kööb. Yan. Yan. Kööb. Yan. Ya, a, na. Yan. Aløg møge yi Yëso kinni. Yan a ba yu. Yan a ba yø. Men ba yu. O yu. Alidhin. Amen ba alidhin. Yan a ba yø. Yan a ba yø. Yø. Ata koti ni oyu. Akedhi oyu. De anan ko yan a ba yo. Yo. Yan a ba yo. Geki. Dyer. Ki. Nen. Nen. Bong, bong ngan cugi ben, kwøb, ben. Atini, bëëd. O wu bëëdu. Anan, meni ni, per ki men de ngø, awil. Däg kääl wä gwøg ba na, a gwøg ba ngø ca kwø, ben. Ni a kor kinni wek. Ben. Mek. Ben. Ben. Jere gwed angwen. Be. Bong ngan cugi ben ya. Yi, yi, yi. Yi men. Ba ngø. Ba mini kwøb thyew. Mini kwøb. Amen. Yi. Wi. Dene. Dene a ki ria. Ba lidh ki ria. Ria. Ria da gyeth. Ria da gyeth. Ria da gyëdh. O yïn? Ka lunyi kwøb yi köbb adi? Yi ca kööb kinni o yan. O yan. Yan. Yan men ni. O yan. O yan thyew. Thyew men. Ria da gyëdh. Ka köbba kinni, wa cägi gwed ni, ya kana ki møg, møg-a med møgani. Ka köbba kinni, ria. Anan, ya ngø, ya kømma ngø, ya kømmi ria. Yan. Ria. Da. Gyëdh. Ria da gyëdh. Ria da gyëdh. O ya pëja. O. O yïn. Yïn. O yïn. Men a ba pëj. Yïn. Yan a kööb kinni. Yan a kööb kinni, ria. Ba yan, yan a kööb, ria da gyëdh. Ya cungini. O yïn? O yïn? Yï ca lunyi kwøbbi dïngø? Yï ca kööb kinni ria. Alidin, møgani kinni døøg gïn ria da, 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 gyëdh, gyëdh, da gyëdh, thyew, thyew, thyew. Thyew. Agodi, ya pëjji, o yïn? Yan a kööb kinni, ria da gyëdh, o yïn, o yïn? Anan, men, ka dø wa e løg, e ba gwed, wa köbba ber ji møg-a kyel. Menini, ya köög ka ber ria. Lea dwa köög ka ji møg-a ber ji møg-a kyel. E ya kööb kinni, lea köög ka ber, beri, ya köög beri anana. E ya kööb kinni, Ri. Ri. Men ba ra. Ri. Ri. Da. Da gyëdh. Kedi. Ri. Ri wun. Ri wun da gyëdh. Da gyëdh. Alidin. Men ni ya ko ka ber ngø? Ber dhanhø akyel. Men. En a nyudh ngan-a kømyan. Anan ya ko ka dø ko en, ri wun. Ya dø ko kere kinni, ri gen. Ri gen. Ri gen da gyeth. Kedi møgni døøj, ko ba ji møgani. Ri wun da gyeth. Ri gen da gyeth. Ri wun da gyeth. Ri ya da gyeth. Ri da gyeth. Yeso. Yeso. Angø ko be tini kenyi? Tyeny käj wun. Tyeny. Tyeny. Tyeny ba tyel gwed adi? Nene døøj, tyeny ba tyel gwed adi? Tyel gwed abij. Ta. Ki ya. Ki e. Ki ngø kedi? Tyeny. Tyeny. Nya. Tyeny. Tyeny. Ket awa, wa døgi møg-a bene, møgani gene cigwa pwönyi mie, awa wa köbbi kinni pyëw, pyëw, pyëw gwed wa di, pyëw. Aha. Pyëw gwed wa di? Pyëw gwed wa di? Pyëw. Mene pyëw. Tyel gwed angwen. Men ba pyëw. Keløg yï köö ka ber ri, angø lunyi kwøb kinni? Ca kwøb kinni, pyëwa. Pyëwa omedø. Pyëwa omedø. Ka lunyi bene yï köö ka ber ngan akyel. Ngan akyel, yï kømmi kø pyëw gøn. Meneni. Ca kelli wø pyëwe. Ka ber ya ko ka ber ya. Ya agoga dingø? Ya, a cigge ngø? Agoga ka ngø? A. Ka ber ya ko ka ber ngan akyel. Ya kømmi ko pyëw gøn, mi mede pyëw mi gøn. Ya ko kene, pyëwe. E ka nyene. Pyëwe. Ya, men ni ya ko ka ber ya, men ya ko ka ber ngan mega. Anan, da kwøb ngø, ma ya ko ma peth ji møg. Pëthi ji mø, ya köög ka ber ji mø, ya köög me ji me di, ya köög me pëthi ji, ya ca köög kinni, pëthi wu, pëthi, lidh mal kenyi ne be adï ngø? Pëthi wun. Pëthi, pëthi, angø a yï gø wilen? Menini abï wøg. Pëthi, pëthi, yie kääl wøg, pëthi wun, pëthi wun, wun. Pëthi wun. Yï kömi ngø? Yï kömi ji mø nyøng bøli pëthi wun. Yï kömi ji mø ka kyel mø, a ge tøg. Ji mø ni tøg. Kipe wa köbbe kömi ngø? Mini kwøb. Mini kwøb ki Dhø Cøl. Pëthi gen. Pëthi. Pëthi. Pëthi gen. Pëthi gen. Men ba pëthi gen. Yï kömi ngø, ji møg-a yï kömi, yï köög ka ber wun. Yï dha men-a köbbu. Yï köög ka ber wun ba ji me ngeny. Wun yï köög ka ber ri wun. Yï ca köög kinni. Pëthi wan. Pëthi. Pëthi. Pëthi ngø? Pëthi wan. Alidh yïn. Pëthi wan. Pëthi wan. Yï kömi pëth. Yï köög dwar köög kinni pëth. Pëth. Odwøg keny. Pëth. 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 Men bene pëth. Alidh yïn a gïnyi ban, pëth, ki pyëw. Pyëw. Gïn-a ban lidhi yïn. Pyëwa. Ki pyëw. Ki pyëwe. Á ngø yï gø wilen? Ba a ket. Ka be ya köög ka kømmer, yan ya köög ka ber ya, pyëwa. Ya köög ka beri yïn pyëwi, ya köög ka beri. Beri, ya köög ka ber ngan meg, ya ba köög ka beri. Á ngø köbbi yan? Ya köög ba ngan ni tøg. Pyëwe. Ngete pyëwe omedø. Keny-a lïng ngete pyëwe omedø. Pyëwe omedø. Yi gïn-a gwøg yïn. Maye pyëwe omedø. Wiye pyëwe omedø. Yi gïn-a gwøg yïn. Yïn. Pyëwe, pëth, pyëw, pëthi wun, pëthi gen, pëthi wan. Ka bene kwøb pëth, pëthi wun, pëthi gen, pëthi wan, pyëw, pëthi gwedi dïngø, ywa gwedi. Ka lidh ka ywa gwedi, ka bede ba ngø? Pyëwa, pyëw, o anan yï köög kinni pëëdh. Pëëdh. Pëëdh møg-a nyi tyër gwøg dyër. Ri gen da gyëdh. Pëëdh møg-a nyi tyër gwøg dyër. Ri gen da gyëdh. Pëëdh møg-a nyi tyër rum-a døøj. Pëëdhani ri gen da gyëdh. Rum-a nyi kääl yethi pëëdh wun. Ba rum-a døøj. Pëëdh, pëëdh, pëëdh. Pyëw ba ákyel. Pëëdh ba gengeny. Pëëdh. Pyëw ba ákyel. O ka ngeny nyi kobbe dïngø, nyi kobbe ba pëëdh. Pyëw ákyel. Pëëdh gengeny. Wa ocungi keny, wa ocungi yït kì cyäng gwøg adäg, o gïj men-a gwøg wa kì cyängni, wa dwaddi døg cän, wa dwaddi døg käl kömi møg-a kääl yie, mø töj, kipe töj, ya acung-a yi twöj tyel gwed aryew. De ya dwaddi kinni wa kal wa døg, nga de kede. Wa døg wa cäg kì töj. Twöj tyel gwed aryew. O tyel gwed aryew møg-a twöj wa ge ba aryew. Ge nyi døg re wa kedi aryew møgani ge twöj wa tung. O møgani ge twöj wa tung aryew. O ge re wa ge døg wa kän ngø. Ge døg kän gen ki kwøb. Ni mi ka lidhi kinni tïni. Geki. Geki. Geki dyër. Yan a ba yöö ki geki, ki dyër. Geki ba tyel gwed aryew arët. Wø døg ri gen. O ba gïn mø døøj kinni o yï köbbi yan kinni jwøng-a áyïëy yïn kinni en a muuj dhøg. O dwaddi kinni o wänyi gøn. Rang yïn ki dhøngani, jwøk ni cet, yï ódøm en, yï ókøny en, yï ónëng en ki lwäng. Kwäj, men-a kwäj a nya gø cyäni, ki beri, yïdh-a men-a áyïëy kinni o yï dwaddi dïdëg ki dhøg. Kwäj a menani ógöög kì bëëd mi, ka cyäng ákyel yï ócung kì bøli yay jwøk, ka wänyi kwërø orang yïn, orang yïn. E yï rang-a yay jwøk. Ka pëthi ji bënn óbëëd omedø. Ka lïnge yïn, e yï orang. Ki wänyi kwër. De wiy pyëwí bëëde e medø. Ka dïdø yïn ki dhøg. Wiye yie da lwäng. Me køny wa bënn, wa ji møg-a yïëy kinni wa dwaddi køny. Keløg yï yïëy køny, wiyi ókedh, ka ógöögø kì ri ji møg-a kyel, ka yï køny gen. Gïn en dwaddi kinni yï køny ki gwed, ki rang, wiy men-a ngänyi pyëwí, a ngänyi yïëy mi, ótïng mal ki ji me pwönyi yïn ki dhøg menani, men-a yïëy yïn. Keløg yï yïëy kinni yï dwaddi køny ji møg-a kyel. Lwäng men-a yï ónëngi en ki lwäng, yï ónëngi en ki lwäng mø kønyi ji møg-a kyel. Jammi kunyø, ge ótöng yïí. Keløg yï yïëy kinni ba yïn a kuny, jammi kunyø, ge ótöng yïí. Keløg yï yïëy kinni yïn a dwaddi køny, jammì a køny yïn, ge ótöng yï ji møgø. O ji ni bï ge be køny yïn. Kipa kinni pyëwí yïn a nen ngø, a nen køny. Ni keny-a obëëd á yïn a nen köny. Köny ótöng kun di yïn. Á men ngø køny yi kelgen? Ba yïn a myëg, yïn a myëg, yïn a myëg. Wø dwøg, ni mi ka köbbi Yëso köög kinni ya odwøg, ya odwøg, ba kødhi cøl. Ya odwøg kì cyäng gwøg ádäg. De ya dwaddi yï köög kinni wø odwøg, yan ki bøl tøng-a wø odwøg kì cyäng gwøg ádäg. Wø døg kal kömi møgani kedi møg-a twöjji wa. Wiy gidhi jwøk obëëdø ki wun, wu bënn, wu ji ma be runut ki ce pwönyi menani, mi dhøg, pwönyi mi e bënn gøn ákal-a kwan cäng ákyel, ki tibi cäng ábïkyel. Wiy medh røw mi jwøk ki døøj-a mi gøn ókwømma kì riwun cet, ka wu kwayø wë, wø yïdwa kedi ki medh røw mi gøn.